ሰኒ ውዕያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም መተንስያትና፣ ምን እሊ እንዴ አትሌኮ እግለ ሳዐት እለ ለዳለ አኽባር ቀርብ እግልኩም። ተፋሲል አኽባር። ምን አትዮጵያ እብ ትሉሉይ አምዋጅ ልትዐደ ለሀላ ልግባእ ወዲበ ቀበት ዐድ ለተፈናቅሀ አንበጣ ሰቦት እግል ጋብሆት ዲብ ለትፈናተ አቃሊም ዐድና ትሩድ ወራታት መራቀበት ለአተላሌ ክምሰል ሀላ ውዛረት ሐርስ ሸርሐት። ታምም ጽበጡ ምን አድም ሳልሕ አብ ሐሪሽ። እብ አሳስ እሊ፣ እብ ትሉሉይ ዲብ አቅሊም ግብለት ለአተ ለሀላ ዕሽል አንበጣ እግል አብደዮት፣ ዲብ ምዴርያት ዐዲ ቀይሕ፣ እምነ ሐይሊ፣ ጸሮና፣ ዐዲ ኳላ፣ መንደፈራ ወብዕድ ድዋራት፣ ቅዋት ድፋዕ ኤረትርያ፣ እዳራት፣ ስካን ወሰብ መቅደረት ሐርስ እብ ክል ሒለቶም ሸቁ እቱ ክምሰል ህለው፣ ምነ አቅሊም ለበጽሐተነ ሐብሬ ትወዴሕ። እስክ እለ እበ ርክብት ለህሌት ሐብሬ፣ እስክ ማለ ለሀ ዮም 25 ኦክቶበር፣ አንበጣ ሻፍፍ ዲብ ለዐለ ዝያድ 800 ሄክታር ስም አንበጣ ልትረሽረሽ ዲቡ ዲብ ሀላ፣ ሐቆ እሊ ዲበ ተለየ አምዔላትመ ለአተላለ ወራር አንበጣ እግል ጋብሆት ጸገም ትሩድ ገብእ ክምሰል ሀላ ተአመረ። እሊ ክነ ዲብ እንቱ፣ ዲብ አቅሊም ምግብ ምዴርየት ጋላ ነፍሒ፣ ዲብ እዳረት ደዋይሕ ሰላዕ ዳዕሮ፣ ዲብ ዝያድ 200 ሄክታር ምድር ለዐሽለ አንበጣ ሰቦት፣ እብ መዓወነት ናይለ ከስሰን ጀሃት ሕኩመት ወሸዐብ ሐን መራቀበት ክምሰል አታ፣ ዲበ ሽቅል ክስአም ምነ ህለው፣ መመቅረሐይት ሽቅል እዳረት ደዋይሕ ሰላዕ ዳዕሮ አሰይደ አልማዝ ዳንኤል፣ ልጅነትለ ዐድ አሰይድ ገብረሂወት ጸጋይ ወመስኡል ገማል ብቅል ምዴርየት በሪክ ሻብ መሓሪ ይዕብዮ ሸርሐው። እምበል እሊመ፣ ዲብ አቅሊም ቅብለት በሐር ቀያሕ፣ ዲብ ምዴርያት ቅሮራ፣ አፍዐበት ወሽዕብ፣ ምን ዮም 23 እስክ ዮም 25 ኦክቶበር፣ እብ ዓመት ዲብ ሐድ 1400 ሄክታር ለትወለደ አዕታብ ክምሰል ከምደ፣ ምነ አቅሊም ለረከብናሀ ሐብሬ ትወዴሕ። እምበል እሊመ፣ ዲብ ገሌ ድዋራት አቅሊም ዐንሰባ ባካት አስማጥ፣ እት አቅሊም ጋሽ በርከ ህዬ ዲብ ገሌ እንክራት ምዴርያት ከርከበት ወሰልዐ ለትረአ አዕታብ አንበጣ ሰቦት፣ እብ ረሽረሾት አስማም ልትቀተል ሀላ። እሊ ምን ድወል ግዋሬ መጽእ ለሀለ ወራር አንበጣ ልሰዕ ሰበት ኢአትካረመ፣ ሐረስቶት ለበሽለ አዝረአቶም ዲብ ወክድ ሰኒ እግል ልዕጨዶ ወደነዲቱ እግል ለአብጽሕዉ፣ ዛህረት አንበጣ ዲብ ድዋራቶም ዶል ልርኡ ህዬ፣ ለከስሰን ጀሃት ሕኩመት ዲበን ክምለ ዲብ በዲሮም ሐብሬ እግል ለሀቦ ውዛረት ሐርስ እብ ድግማን ትትላኬ። እት አቅሊም ጋሽ በርካ እግል ደሐን ነብራ ለነፍዕ እተይ ሐርስ ወብዕድ መጃላት እግል አከዶት ለገብእ ጅህድ እግል ልትዓወት አሽቃል ትሩድ ገብእ ሀላ። ተቅሪር ምን መንሱር ዕስማን። እት አቅሊም ጋሽ በርካ እግል ደሐን ነብራ ለነፍዕ እተይ ሐርስ ወብዕድ መጃላት እግል አከዶት ለገብእ ጅህድ እግል ልትዓወት ለገብእ አሽቃል መራቀበት እግል አትደቀቦት ዶር መፍርየት፣ መወዘዐት፣ አንፋር ሕኩመት ወመጅተማዕ እግል ልዕቤ፣ እት ዮም 21 ኦክቶበር እት መዲነት ባረንቱ ዲብ ለገብአ እጅትማዕ መትፋቀዲ ቀርባ። ዲብላ መትወክለት ሸዐብ፣ ሰብ ጀራዲን፣ መተውበት ንዋይ ወመስኡሊን ለትከስሰን ጀሃት ለሻረከው እቱ ህድግ፣ እት ፈሬዕ ውዛረት ሐርስ አቅሊም ጋሽ በርካ መስኡል ወሕደት መራቀበት ሐምለ ወፍሬታት አሰይድ ሐጎስ ገብረማርያም ዲብለ አቅረበዩ ተቅሪር፣ መፍርየት ለልተብዑ ኢራትዕ መትነፈዖት ደዋ ወአግቡይ አትጋዐዞት ፈርያት እግል ክስሔ ለለዐዝም ሰበት ቱ፣ ደማነቱ ለተአከዳ ፈርያት ዲብ መትነፈዐት እግል አቅረቦት ለገብእ ወራታት ዐማር እብ ሰብ ምህነት ለትዜረና እግል ልግባእ ተሐሰባ። ዲብ ገበይ ሕፍዘቱ ወመራዐየቱ ለልትረኤ ነዋቅስ ምን ለአግደ ሰበብ ክስሐ ነብራ ክምሰልቱ ለሸርሐ አሰይድ ሐጎስ፣ አከዶት ደማነት ነብራ እግል ሑዳም ጀሃት ሌጣ ለልትሐደግ ሽቅል ክም ኢኮን፣ ኩሎም ዲብ አፍረዮት፣ ካፈሎት ወራቀቦት ለሸቁ ጀሃት ወኩሉ መጅተማዕ መሻረከቶም እግል ለዓቡ ፋና። ዓፍየት መናበረት እቅትሳድ መጅተማዕ እግል አድመኖት፣ ዲብ ራቀቦት ምን ቃኑን በረ ላቶም ቀመማት ሐርስ፣ ድድ ባልዒን ወሀረሞ፣ ክምሰልሁመ አሽቃል ከልከሎት ለረከዘ ክም ወዴ ለሸርሐ መስኡል ወሕደት መራቀበት ገማል ብቅል አሰይድ አብርሃለይ ሀይለ ሚካኤል፣ ሰብ ጀራዲን እብ ሰበብ ለልትነፈዖ እቡ ምን ቃኑን በረ ላቱ አስማም ባልዒን ወለልትነፈዖ እቡ ከለጥ ገበይ ላኪን ዲብ ጠማጥም ክስሐ ክም ልትርኤ ሐቆለ ሸርሐ፣ አምር ሐረስቶት ዲብ አስማም ባልዒን እግል ዓበዮት ወዲብ ፈርያቶም ለልትርኤ ክስሐ እግል ልንቀስ ለገብእ አትፋዛዕ ዲብ ሀደፉ እግል ልብጻሕ፣ ኩሎም ለትከስሶም ጀሃት ወመጅተማዕ ዶሮም እግል ለአውፉ አትፋቀዳ። መስኡል ወሕደት ራቀቦት ሔዋናት አሰይድ ሰዓሬ አብርሃም እብ ጀሀቱ፣ ዲብ ፈርያት ሐምለ ወፍሬታት፣ እት እንታጅ ስጋ ወሐሊብማ ደማነቱ ለኢተአከዳ አግቡይ መራዐየት ወቀረቦት ክስሐ ክም ሰብብ ሐቆለ ሐበራ፣ እግል ክርዓቱ መፍርየት ስጋ ወሐሊብ ንዋይ እብ ሰብ መቅደረት ለልትሀየቦም መምርሒታት እብ ዋጅብ እንደ ተበዐው፣ ወራታቶም እግል ልሰርግሎ ወዓፍየት እንሱሶም እግል ልዕቀቦ፣ መትነፈዐት ህዬ ሐሊብ ወስጋ እብ ዋጅብ እግል ለአፍልሖ ወለአብሽሎ ተሐሰባ። እት ደንጎባ መሻርከት ለልትረሽረሽ ድድ ባልዒን አስማም ዋጅብ ሐብሬ ዲብ ኩሎም ሐረስቶት እግል ልብጻሕ፣ ዓፍየቱ ለኢተአከደ አድውየት ሔዋናት ወድድ ባልዒን እግል ክርዓቱ ምስዳር ትርድት እግል ትትነሳእ፣ እተይ እግል ዓበዮት ህዬ፣ ምስል ሰብ መቅደረት ሐርስ እብ ትሉሉይ ዕላቃት እግል ለሀሌ ለልብል ወብዕድ አራእ አቅረበው። እት ብዕድ ከበር እግል ንትዐዴ፣ ዲብ ዕያደት ባጼዕ ምስል ብዕዳም አፍራዓት እንደ ትወሰከ ክዳማት ለህይብ ለጸንሐ ቅስም ዓሉቅ ወግሩዝ ነፍሱ ለቀድረ ቅስም ወአላት እንደ ዳላ እግሉ፣ ዲብ ዮም 25 ኦክቶበር ክዳማቱ አንበታ። መዲካል ዳይሬክተር ዕያደት ባጼዕ ዶክቶር በርሄ ተስፋይ ዲብ ለሀበየ ሐብሬ፣ እግል ዓሉቅ ለልትሀየብ ለጸንሐ ክዳማት እብ ሰበብ ጭብ አካን ክምሰላ ልትሐዜ ክምሰል ኢጸንሐ ሐቆለ ሸርሐ፣ ለመብና ናይ መብዳእ አትሳናይ ክምሰል ገብአ እቱ፣ ዲበ አላቱ ወመቅደረት አዳሙ ሐቆለ ገብአ እቱ አትሃያስ፣ ለሔሰ ክዳማት ለሀይብ ዲባ ደረጃት ክምሰል በጽሐ ሸርሐ። ለክዳማት እግል ለሀብ እንቡት ለሀላ ቅስም ዲብ ከጡረት ለገብአው ዓሉቅ መራዕየት ትርድት ለወዱ ዲቡ ክምሰልቱ እንደ ሸርሐ ህዬ፣ አህምየት ናይላ ቅስም ዲብ ደሓን አጀኒት ፍግሪት ዐባይ ክምሰልቡ ሐበረ። መስኡል እዳረት ወማልየት ዕያደት ባጼዕ ሰይድ ይርጋ ጫኔ እብ ጀሀቱ፣ ዲብለ ሐልፈ ሰኖታት እግል ደሓን እም ወጅና ስርጉላም በራምጅ ሰበት ገብአው ዕልብ ሞት ዲብ ወክድ ዕምስና ወሊድ ክምሰል ነቅሰ ሐቆለ ሐበረ፣ ክዳማቱ እንቡት ለሀላ ቅስም ሕክምና ዓሉቅ ክፋል ናዩ ክምሰልቱ ወደሐ። እት ዕያደት ባጼዕ ናይ መብዳእ ሳናይ ሐቆለ ገብአ፣ መብዳእ ብንየት ትሕትየት ወክዳማት ታማት ክምሰል ገብአ ዲበ ተአመረ። እላ ክርን ገቢልታ። አኽባር ኻርጅ። ፈረንሳይ መስኩበት አምን እግል ሀደኦት ምስል ስሉሓም እርሃብይን ህድግ እግል ልግባእ እብ መትዐደይት ሕኩመት ማሊ ለቀርባ ኢማም ነክረቱ። ዲብለ ኢማም እግል ትሽርሑ ለኢተሐዜ ንቃጥ ክምሰል ባ ለሸርሐት ፈረንሳ፣ ምስል ስሉሓም እርሃብ ለገብእ ህድግ ወክቱ ክምሰል ኢኮን ሐበረት። ሕኩመት ማሊ እትለ ሐልፈተ ቀሩብ አወርሐት ምስላ ሙሰልሒን ህድግ እግል ቲዴ ዱሊት ክምሰልታ ሻርሐት ክምሰል ዐለት ለልትፈቀድ ቱ። እት ማሊ እርሃብይን እግል አብደዮት ምን ሰነት 2012 ገብእ ለጸንሐ፣ እብ ቅወት እድንያይ ዔቅባይ ሰላም ለሰዳ ዐመልያት ዐስከሪ አስክ እላ ፍሬ ኢትረከበ ምኑ። ፈረንሳ ዲብ ማሊ ዝያድ 5000 ዐስከር ትፍርርት ክምሰል ህሌት ተቃሪር ሸርሖ። እት መንጠቀት ምውዳቅ ጸሓይ አፍሪቃ በዓመት፣ ማሊ ህዬ ፍንቱይ ገብእ ለሀላ መትአታይ ዐስከሪ እግል ኢመስኩበት ለመንጠቀት ኬልሙ ክምሰል ሀላ ናይ ቅሩብ ሙተቅብለት ሸርሖ። አሜሪካ ማሌ ለሀ ዮም 26 ኦክቶበር እግል መጃል ቢትሮል ኢራን ለአመማ መነዕ ጀዲድ ክምሰል ወዴት እግል መክተብ ከዚነት ናይለ ደውለት በእሽሮት ወሳይል እዕላም ሐበረያ። እብ አሳስ ሸሬሕ መክተብ ከዚነት አሜሪካ፣ ውዛረት ጣቀት ለልትረከቦ ዲቦም ብዙሕ መአሰሳት ወሰብ ሰልጣት ኢራን እብ ስጅል ጸሊም ስጁላም ህለው። ለመነዕ ሕሳባት ወምስል መአሰሳት አሜሪካ ለገብእ ወራታት ትጃረት እግል ኢልድለው ለመንዕ ክምሰልቱ ሞር ሀላ። መአሰሰት ቢትሮል ኢራን እግል በራምጅ ኒኩለስ ዲብ ተምዊል ዲብ ሸቁ ክምሰል ጸንሐው ሕኩመት አሜሪካ ሸክዋታት ቀድም። ምናተ ሕኩመት ኢራን ለመንዕ እግል ሄራር ማሕበራይ እቅትሳድ ደውለት እግል ዐጠሎት ለትነስአት ምስዳር ክምሰልታ እንደ ሐበረት ህዬ ራፍደቱ ህሌት። ቀደም እላ ዲብ ኢራን እብ መደጋጋም መነዕ ለወዴት አሜሪካ፣ እግል መጃል ቢትሮል ኢራን ዲብ ደረጀት ስፍር እግል ክርየቱ ትሸቄ ክምሰል ህሌት ዲብ ተሐብር ጻንሐታ። ብሰበብ ለምስዳር ትፍንጌ ክልኢተን ለድወል ለትከለቀት ኢመፋሀመት ዲብ ትትኬለም ክምሰል መጸት ተቃሪር ለሐብሮ። ናይ ደንጎበ ኸበር፣ ቻይና። ሕኩመት ቻይና ዲብለ ሕኩመት አሜሪካ እግል ጀዚረት ታይዋን እግል ተአዝቤ ዲባ ስትትቱ ለህሌት ጽዋር እዴ ለበን ሼሪካት አሜሪካ መነዕ ክምሰል ወዴት ሸርሐት። ውዛረት ኻርጀት ቻይና ማሌ ለሀ ዮም 26 ኦክቶበር እትለ ሀበቱ ሸሬሕ ሰሓፈት፣ ለመነዕ ለገብአ ዲበን ናይ አሜሪካ ላተን ሸራይክ ሎክሄድ ማርቲን ወዐስከርያይ ፈሬዕ ሼሪከት ቦይንግ ተን። በዐል ንሳል ናይላ ውዛረት፣ ሕኩመት አሜሪካ እግል ቃኑን ሐቴ ቻይና እት ፍንጌ ሕኩማት ቻይና ወአሜሪካ ለትበጽሐት መፋሀመት ሕበር እግል ተሐሽም እንዳ አትፋቀደት፣ ሽቅል አዝበዮት ጽዋር እግል ጀዚረት ታይዋን ልግባእ ወብዕድ ጅንስ ዕላቃት ዐስከሪ ምስል ጀዚረት እግል ተብጥር ትላኬት። ብዙሓት ምንላ ሼሪከት አሜሪካ ለልትናፈዕ እቡ መዋድ ስናዓት ዲብ ቻይና ለፈሬ ሰበት ቱ፣ እሊ ሕኩመት ቻይና ለወዴቱ መነዕ መሻክል ክምሰል ከልቅ ዲበን ቱ ለልትሀደግ። ሕኩመት አሜሪካ እግል ጀዚረት ታይዋን ናይ ሐድ 2 ቢልዮን ዶላር ምሳይላት፣ ክቡድ አስለሐት ወብዕድ ጥዉር ጽዋር ቴክኖሎጂ መዳፍዐት እግል ተአዝበ ዲባ ቅርርት ክምሰል ህሌት፣ ዲብለ ሐልፈ ሳምን እግል መጅልስ ናይለ ደውለት ክምሰል ሐበረት ልትአመር። ከሐይሳም መተንስያትና፣ ግለ ሰዓት እላ ዱሉይ ለዐለ አኽባር እትለ ተመ።